Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm dvjv́ng lv́m Gvray mòngkà Màko dvbùshà mòngkà 6 tut 14 cì kèní 28 cì høq taq shvlv́m wàí. Tìløp Yohan vgō tutnāò we. Yesu ang mòng nø kàyv́ng mèyv́ng shvngá mì nø Herod koqkv́mí gø tá bǿà. Wedvgvp tiqmaq nø tìløp Yohan shì yv́ng kèní zun lóngì nø dvdvm vtiqlv́m jórnònggùn bv̀nlì yadv́ng pv̀n wàò pà íe wae. Tiqmaq nø Eliya í pà íe wae. Vrá tiqmaq nø ang nø darì kàdvtutshúrì dø í we tiq pè íe wae. Í we Herod ní tá bǿà kvt nø ngàí vgō tutnvpmà pè Yohan we pèní shì yv́ng kèní zun lóngì pà íe wae. Kadø íe wa nì Herod nø ang nvmpè Pilip chumè Herodiya nvng vrvt Yohan ní ang svng nvnvmpè chumè svng èlushì we nø màdvrá v́l lò rvt nø Herod ang vdèí vmíng zíò nø Yohan svng tūng rúng yv̀ngà. Herodiya nø Yohan svng mvwv́mshì rvt shvt mvyǿ nìgø shvt mvlúnò. Kadø íe wa nì Yohan nø døngman nø shànshér vsvng í we Herod ní sháò rvt vpǿ cèrēò nø ang svng gá ròe. Yohan ní shvnòrì ang tá lúnò ke gvzà góng gi we ínìgø ang kàrì svng gvzà tá shúngshìe. Wemèpvng Herod gv̀r yà ngà we angni vhø̄m ráì kvt angí nø gv̀mzø̀rì nvng søldu vgōrì nvng Galili shaqrérì dvpvt shorkùng v́m bwe dvgǿaòe. Yuqyà we angni tiqni íá mì Herodiya angcè mè gòng nø lv̄m weí Herod nvng tiqdø v́m aq we shaqrérì svng dvbú dvzá ròe. Wervt koqkv́m pèí chø̀myoré mè svng nà èshùng we pà ínìgø èrøtshì ngàí zílv́m íe á lòe. Wedø wa mvtaq ang dvgv́mshì sórí nà kapà èrøtshì ra nìgø ngà móngdàn tiqka høq ínìgø ngàí zílv́m íe á lòe. Chø̀myoré mè búngá mì nø ang mè svng ngà pà røtshìlv́m í ma á lò ke. Ang mèí tìløp Yohan vgō chv̀ng èrøtnv́mò á lòe. Wekvt chv̀ng koqkv́m pè yv́ng svng ang gòng nø tìløp Yohan vgō chv̀ng kūng taq èzv́ngò nø èzǿngà we svng ngà shùnge á lòe. Wekvt koqkv́m pè nø gvzá nøt dvshàá mì nìgø ang dvgv́mshì bǿì kà rvt gø ang nvng tiqdø rūng we mvnv́mrì rvt gø wemè røtkà svng màwáā mvdaqá mì. Wervt koqkv́m pèí welvng ngí ni svrcè tiq pè dvzá rò nø Yohan vgō chv̀ng lv́ngā vtnò dø dvkv́mòe. Wepè búngá mì nø tūng vdòngø Yohan vgō tutnòe. Yohan vgō chv̀ng nø kūng tiq gø̀m taq lv́ng vtnà nø chø̀myoré mè svng zí bǿà nìnø wemèí nø ang mè svng zí bǿà. Mòngkàì tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà.